Waatoo kaŋ Isa na fillawey wey kul deede jamaa se ka ben, a koy koyraa kaŋ maaɲoo ti Kapernahum. No din ra, jalakoyni foo goo no kaŋ nga tamoo wirci hala a baa ka buu, a ga hanse ka baa nga tamoo. Waatoo kaŋ a maa Isa maaɲoo, a na Alyahuudey boro beeriyaŋ sanba a do k'a ŋaaray, a ma kaa ka nga tamoo hallasi. I too Isa do, de i hanse k'a ŋaaray ka nee a se: «Aroo woo ga hima nda ma woo tee a se, zama a ga baa ir gandaa borey, nga no k'ir marga hugoo cin.» Isa hang'ey ka koy. A ga baa ka too hugoo do, kaŋ jalakoynoo na nga cereyaŋ sanba ka nee a se: «Ay Koyoo, ma si ni boŋ farandi. Ay si hima nda ma huru ay hugoo ra. Woo ti hayaa kaŋ se ya na agay azzaatoo himandi a ma koy ni do. Amma kalima foo har, de ay tamoo ga duu baani. Zama agay hunday goo nda jineboroyaŋ kaŋ hinoo cire ay goo, agay mo goo nda soojeyaŋ kaŋ goo ay hinoo cire. Nda ay nee woo se: "Koy", a ga koy. Nda ay nee affoo se: "Kaa", a ga kaa. Nda ay nee ay tamoo se: "Woo tee", a g'a tee.» Kaŋ Isa maa šenney wey, soojaa kan a se. A bere jamaa here kaŋ hang'a bande, a nee: «Ay ga war bayrandi, baa Izirayel ra, ya na dii naanay kaŋ ga too woo.» Waatoo kaŋ dontakey willi hugey, i gar kaŋ tamoo duu baani. Alwaati kayna banda ga, Isa koy koyraa ra kaŋ se i ga nee Nayin, nga taalibey hang'a bande, nda jama boobo. Waatoo kaŋ a man koyraa miɲoo, nga ne, a dii boroyaŋ kaŋ goo ma koy bukaw sutura. Bukaa manti kala woy foo kaŋ kurɲoo buu iz'aru follokaa. Aljamaa kayante kaŋ ti koyra-izey goo woyoo bande. Kaŋ ir Koyoo dii woyoo, kul a hanse ka hinn'a se. A nee woyoo se: «Ma si hẽe.» A man, a na balankaroo taaru, borey kaŋ ga bukaa zaa kay. Isa nee: «Arusoogaa, ay na ni yaamar, ma tun.» Bukaa tun ka goro, a šelaŋ. Isa n'a yeeti ɲaŋoo ga. Borey kul humbur, i ga Irkoy beerandi ka nee: «Annabi beeri fatta ir ra. Irkoy ɲali nga jamaa ga.» Woo kaŋ Isa n'a tee, šennoo huru Žude nda nga gandaa kul ra. Yehiya taalibey na hayey kul filla a se kaŋ teendi. A ciya ihinka se i ra, k'i sanba ir Koyoo do, i ma nee a se: «Ni ti boraa kaŋ ga hima ka kaa, wala manti ni no, ir ma affoo batu?» Waatoo kaŋ arey too a do, i nee a se: «Yehiya kaŋ ti batizekaa k'ir sanba ni do, ir ma ni hãa wala ni ti boraa kaŋ ga hima ka kaa, wala manti ni no, ir ma affoo batu?» I nka too kate kaŋ Isa na wircikoyni boobo noo baani, doorikoyniyaŋ duu baani. A na ganjiyaŋ gaaray k'i kaa boroyaŋ ra, de a na danaw boobo moɲey feeri. A tuuru dontakey se ka nee: «Wa koy hayey filla Yehiya se kaŋ war dii ey, war maar'ey, kaŋ ti danawey dii, bongey dira, jiraykoyney duu baani, lutey maa, bukawey tun, miskiiney maa Alhabar Boryaa. Boraa ga duu gomni kaŋ si naanay naŋ ay sabbu se.» Waatoo kaŋ Yehiya dontakey koy, Isa šelaŋ jamaa se Yehiya ga ka nee: «Macin no war koy a guna saajoo ra? Kakaaru kaŋ hewoo g'a zingi-zingi wala? Adiši macin no war koy a guna? Boro kaŋ ga bankaaray hennayaŋ goo wala? Nga ne, borey kaŋ ga darbay hennayaŋ goo, kaŋ ga huna daame ra, sii kala kokoyey hugey ra. Adiši macin no war koy a guna? Annabi wala? Ay ga war bayrandi kaŋ a bisa annabi. Nga ga a hantumandi Citaaboo ra ka nee: "Nga ne, ay g'ay dontakaa sanba ni jine, hala a ma ni fondaa hanse kaŋ goo ni jine." Ay ga war bayrandi kaŋ woy hay-ize sii no kaŋ ga bisa Yehiya. Amma Irkoy Laamaa borey kul ikaccaa ga bis'a.» Jamaa kul nda ba alkaasi diikey na haŋajer a se, i yadda kaŋ Irkoy ga šerre, i koy Yehiya ma ngi batize nda nga batizeyanoo. Amma Fariziyeŋey nda ašariyaa baykey mana yadda hayaa ga kaŋ Irkoy baa nga m'a tee i se. I wanji ka koy a ma ngi batize. «Adiši may nda ay ga zamanoo woo borey sawandi? May nda i ga hima? I si hima nda kala zankayaŋ kaŋ ga goro farru ra, de i ga kaati cere ga ka nee: "Ir na laati kar war se, war mana gan. Ir na binehẽenay dooniyaŋ tee, war mana hẽe." Yehiya kaŋ ti batizekaa kaa, a si takula ŋaa, a si alaneb hari mooro haŋ. War nee: "Ganji bara a ra." Boraa kaŋ tee Adamize kaa, a ga ŋaa, a ga haŋ. War nee: "Ŋaabagante nda hari futu haŋkaw no, alkaasi diikey nda zunubu teekey ceroo." Amma Irkoy lakkaloo, borey kul kaŋ yadda a ga no ma cebe kaŋ a ga šerre.» Fariziyeŋey affoo n'a wiri Isa ga, a ma kaa ka ŋaa nga do. A huru Fariziyeŋoo hugoo ra ka goro ŋaadogoo ra. Nga ne, woy zunubante foo kaŋ goo koyraa ra maa kaŋ Isa koy hoy Fariziyeŋoo do. A na tondi kulba kaŋ ra turaari goo zaa ka koy. A goo Isa dumaa ga, cewey jere, a ga hẽe. A ga nga mundawey ka Isa cewey tayandi, a g'i tuusu nda nga boŋoo himbirey. A ga cewey summu, a g'i yon nda turaaroo. Kaŋ Fariziyeŋoo kaŋ n'a hoyandi dii woo, a nee nga binoo ra: «Nda a gar aroo woo annabi no, a ga bay boro kaŋ ti woo, a ga bay woy dumi kaŋ ti woo kaŋ goo ma man a ga, kala a ma bay kaŋ woykuuru no.» Isa zaabi ka nee a se: «Simoŋ, ay ga baa ya haya foo har ma ne.» Simoŋ nee: «Alfagaa, šelaŋ.» Isa nee: «Garawkaw foo goo nda garawkoyni hinka. A ga may ijinaa ga nzorfu kaaray tamma boŋ 500. Affaa, a ga may a ga nzorfu kaaray tamma boŋ 50. A gar kaŋ affoo kul sii nda haya kaŋ nda a g'a bana, a na ihinkaa kul yaafa. Sohõ affoo no ma hanse ka bag'a ihinkaa ra?» Simoŋ zaabi ka nee: «Ay ga hongu boraa kaŋ se a na iboobaa yaafa.» Isa nee a se: «N' ciiti nda fondaa.» Isa bere woyoo here, de a nee Simoŋ se: «N' ga dii woyoo woo wala? Kaŋ ay huru ni hugoo ra, man'ay noo hari y'ay cewey ɲumay. Amma nga mundawey nda a n'ay cewey tayandi, de a n'i tuusu nda nga himbirey. Man'ay summu, amma nga, za a huru kate, a mana fay nda a g'ay cewey summu. Man'ay boŋoo yon nda jii, amma nga, a n'ay cewey yon nda turaari. Woo se ay ga ni fahamandi kaŋ baji beeroo kaŋ a n'a cebe ga bayrandi kaŋ nga zunubu boobey yaafandi. Amma boro kaŋ ikaccu ka yaafandi a se, boraa din baji kaccu no a g'a cebe.» Woo banda ga, Isa nee woyoo se: «Ni zunubey yaafandi.» Hoyandikey sintin ka nee ngi biney ra: «May ti boraa woo kaŋ ga zunubu yaafa?» Amma Isa nee woyoo se: «Ni naanaa na ni hallasi. Koy nda alaafiya.»